Djavadjavay tusa kadjamadjaman, na makaya tjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Vinaikan, imaza i tua 12 kayan, imaza i tua 1 karan patje 51 karan. 出埃及記12章1節到51節。 Ka i Itiputu anan ti Mosi kati Arun, a ivuin tiamadju nua Cemas, aicu a kinaqiljasan uri masan sangasangasan a qiljas tua nu sisupuan tua cavilj. A ku pazazekatj ulja nu situlu tua Israil a caucau a mapuljat a maya tucu, nu tjezua tua sika-10 a qadaw tusa kinaqiljasan, a namasan tjaljavuluvulungan tua tacemekemekeljan, nakuya nu inika pinili tua tjaljanguanguaqan a aljak nua iu a ita a masan kinacemekeljan. Saka nu mavekelj tiamadju sa inika uri makapuljat a keman tua ita iu, inika makuda a kausayan azua ita iu katua laqediqedi, sa kilengan tua uri kanen nua macidicidilj a emaruarut, tu ki kakiuvalan a iu, a ki zuma nu iuan a nu culuin makaya sakamaya. Ljakua, nakuya nu inika uqaljay a iu a 1 anga a cavilj tua pinualjakan, saka neka angata nu pualj. Pai nu masulem tua sika-14 a qadaw tusa kinaqiljasan, uri culuin anga nua taqaljaqaljan azua pinili a iu. Saka a taqaljaqaljan uri malap a pakakedri tua djamuq nua iu sa djusan a pitua siqelevan katua paljing, sa tjalju tjumaq tiamadju a keman tua vutjulj nazua iu. Tuazua vengin nakuya nu inika capain anan azua vutjulj nua iu, sa nakani, sa djamayan tua qadiqadilj a ljaceng katua inika pinapinselak a pang, nakuya a djemematjak a keman tua vutjulj nua iu, maya ljematu, sapau sakamaya, a patjela qulu, djapalj katua vangvang. Maya putjeza azua vutjulj a patje malia, a nu tjeza a vutjulj, ljamau anga tuazua vengin. Nu keman mun, pakirimu a keman, a paredeledu a kucu, a djadjasu tua nu tjukuzan. Namaitucu a pinenetjan nua Cemas a sikapalisian tua linagalagavan a qadaw. Tuazua vengin uri ljeteku aken a djaravac tua i pasa Itiputu, a papacay tua marka sangasangasan a aljak a caucau katua qemuziquzi. Uri ku patavungen a la cemacemas a penuljat nua se Itiputu, tiaken Cemas aken. Au azua djamuq nua itua paljing itua nu kinaizuanan uri masan sinipukeljang, pai nu pacun aken tuazua djamuq ki ku lagavi mun, inika uri ku papacain mun nu tjezuanga tua qadaw a ku sipatavungan tua se Itiputu a caucau. Tu cavilj anga nakuya nu inika mun a seman palisian a kipaqenetj tusa qadaw a pinenetj nua Cemas. Au a nu tjaivilivililj nakuya nu inika pasusu taicu a palisian, sa penetji a semankakudan a patje palalaut aya. Sika palisian a qadaw a keman tua inika a pinapinselak a pang. Ivu uta a Cemas a maya tucu, aicu a makapitju a qadaw maya keman tua pinapinselak a pang. Kanu tua inika pinapinselak, saka nu sangasangasan a qadaw, taicu a makapitju a qadaw, verican a penuljat a sipapinselaselak a tua pang a cemel i tjanumun. Nu izua caucau a keman tua pinapinselak a pang tuazua pinakapitju a qadaw, inianga ka uri sipasupu timadju tua ku pinili a taqaljaqaljan. Nu sangasangasan katua vilivililjan a qadaw tuazua makapitju, kaqepuqepu a drihai, aicu a makapusalj a qadaw, makaya mun a padjele tua uri nu kanen, ljakua maya a karakuda tua zuma, tjara pasusu tusa qadaw a sikakanan tua pang a inika pinapinselak, ayatua tuazua qadaw uri ku ciuren mun a maretimaljimalji a zuku a kemasi Itiputu. Tua nu sikipaqenetjan anga tusa qadaw, ulja mun a seman palisian a kipaqenetj. Au a nu tjaivilivililj nakuya nu inika pasusu taicu a palisian, sa penetji a seman kakudan a patje palalaut. Pai kemasi zemezemetj tua sika 14 a qadaw a patje zemezemetj uta tua sika 21 a qadaw tusa sangasangasan a qiljas. Mayangata keman tua pinapinselak a pang. Azua makapitju a qadaw, maya a pitjumaq tua sipapinselaselak a cemel, ayatua a na keman tua pinapinselak a pang, a sinipupualjak a i maza, a sinipualjak i tu zuma, tjara qulipen sakamaya a ngadan nimadju a kemasi tua kinaqepuqepuan nua ku pinili a taqaljaqaljan. Manasika mayangata a kemakan tua pinapinselak a pang. Kanu sakamaya a mapuljat tua inika pinapinselak a pang, aya. Qepui ni Mosi a marka a palaingan ta Israil a caucau, sa qivui tiamadju, timun a tacemekemekeljan, piliqu tua aljak nua iyu a ita, sa nu culjui a palisi ta linagaragavan a qadaw. Sa nu alap tua husup a cemel, sa nu djeusi a paljing nua nu umaq tua djamuq nua iyu, saka nu ka tima maya sasasaw tua nu umaq a patje kadjamadjaman. Pai, nu semalivat a Cemas a djaravac tua i pasa Itiputu a papacay tua se Itiputu, sa pacun tua djamuq i tua paljing, kipazazekatji anga tua kisan papacay a sasekauljan i tjarivavaw tu remagaw tjanumun. Saka timun katua nu tjaivilivililj, pasusu anga taicu a kakudan a patje palalaut. Nu semazuanga mun i tua sinikiqeces nua Cemas tu papukadjunangan tjanumun, pasusu anga taicu a sikapalisian a kakudan. Saka nu kivadaqan mun nua marka nu aljak, anema a patarevan naicu a kakudan nu aya, tevelau anga tiamadju a mayatucu, aicu a kakudan a patjavang nu sikapalisian tua linagaragavan a qadaw, sinipaqaljay tua Cemas. Ayatua ka papacay timadju tua se Itiputu a caucau, na remagaw tua tja umaq a Israil a caucau, sa tje pakavaljuti, ayau anga, ayai ni Mosi. Pai, tuazua a Israil a caucau, cemacungalan a mapuljat a paqaljay tua Cemas. Ka vaik anga tiamadju, pasusu tua sinipazazekatj nua Cemas tjai Mosi kati Arun a kakudan. Pai ka vecekadan anga tuazua vengin, papacain nua Cemas a kalaingan a uqaljay nua se Itiputu a caucau katua qemuziquzip. A kemasi tua uri sevalit a kisan huangti a kalaingan nua huangti a patjela kalaingan a uqaljay nua marka i rusung a caucau, a pakian tua sangasangasan a aljak nua marka qemuziquzip a penuljat. Tuazua vengin a huangti, a kipusengsengsengan tua sihu katua taqaljaqaljan nua se Itiputu namatega a mapuljat tua lingaw nua qemauqaung a kemasi inu tu nazuanga tua i pasa Itiputu. Ayatua izua sakamaya a namacay a caucau tua tacemekemekeljan. Tuazua vengin a djaulen nua huangti ti Mosi kati Arun, sa ivui, vaiku, pai timun katua Israil a caucau, pakirimu a vaik a kemasi maza i tua ku pinaljavakan, sa nu pasusu tua nu sikiqauqaung a vaik a inuli tua nu Cemas, sikiqauqaung a vaik a lihay tua nu Cemas. Kacu a marka nu ljuang katua iyu sa nu vaikan a kirimu, ljakua ulja mun a kiqaung tua Cemas tu papumanguaqan tjanuaken, aya. Au a se Itiputu a caucau ivu uta tua se Israil a caucau a maya tucu, nu inika mun a vaik uri macay amen a mapuljat, aya. Manasika lingelingen niamadju a Israil a caucau tu vaik a kemasi tua kadjunangan niamadju. Pai a Israil a caucau a pizuain i tua pariuk a inika a pinapinselak a ramu a mugi, sa lipilipi tua kava sa kavici, saka napasusu uta tua kai ni Mosi a kemavulj tua king, tua ging, tua sauzayan katua marka kava nua se Itiputu a caucau. Pai, sinan namapaqaljay nua Cemas tjaiamadju i tjaiqayaw tua se Itiputu a pinili nimadju a taqaljaqaljan. Manasika nu anema kinavulj niamadju pavayan sakamaya. Pai, namaitucu a Israil a caucau a malap tua sauzayan nua se Itiputu sa vaikan. Pai, tjemavac a Israil a caucau a kemasi Ramesis, sa tjalju tua qinaljan i Sukut, nu inika pakian tua vavayavayan katua kakedrian a supu nua uqaljaqaljay sakamaya, izua man 600000. Au izua uta a maljian nu caucauan katua marka ljuang, katua iyu niamadju a kidjadjaladjalan a tjuruvu aravac. Pai, tiamadju vaivaik sa capilcapilj a semanpang a djemaladjalan tuazua kinacu niamadju a kemasi Itiputu, a inika a pinapinselak a ramuk a mugi, ayatua pinapincus tiamadju a semau a kemasi Itiputu. Manasika inika napadjele tiamadju tua uri kanen i djalan. A kina i Itiputuan nua Israil a caucau, 430 a cavilj. Au ka vilivililjan anga a qadaw tuazua 430 a cavilj, mavan a vinaikan a kemasi Itiputu nua maretimaljimalji a zuku tua pinili nua Cemas a taqaljaqaljan. Tuazua vengin na kisamulja a Cemas a zemazaw tjaiamadju, sa ciuri uta tiamadju a kemasi Itiputu. Saka azua vengin sinanparavac nua Israil a caucau a pagaugaw a seman nua Cemas, sa inika taqed a patje kadjamadjaman, sa penetji anga tuazua, azua vengin tu uri kakipaqenetjan nua tjaivilivililj a patje palalaut. Aicu i tua 12 kayan, imaza i tua 43 a karan patje 51 karan, vincikan tua pinenetj a kakudan a sipususuan a kipaqenetj tua linagawlagawan nua qadaw, aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan tjanuitjen, 許多外族人一起走。 或許有人認為要政黨輪替才算民主，或者認為屈服的和平也是和平，千萬不要刺激中共。但無論如何，我們都應堅持民主制度。 在民主自由中，我們可透過參與、談判和協調來解決歧見，透過選票來選賢與能，而不是以鈔票或槍桿子來取得政權。 即便族群不同，政治理念不同，我們仍努力尋索生命的共同體。凍蒜已成為台灣人的共同語言，讓我們在民主之路一起向前走。 Sinaya tucu a kadjamadjaman, 許多外族人一起走。Sa tucu a kadjamadjaman a siniapulu tua aicu a tja sinupu tjayaw imaza i tua 37 a karan patje 38 a karan. 以色列人從蘭塞一直步行到疏割，不計算婦女和兒童，光是男丁就有60萬人，許多外族人和牛羊也跟他們一起走。 Pai, djemavac a Israil a caucau a kemasi Rasim, sa tjalju tua qinaljan i Sukut. Nu inika pakiyan tua vavayavayan katua kakedrian, a supu nua uqaljaqaljay sakamaya, izua man 60 a kudraw. Au izua uta a maljian nu caucauan katua marka luang katua iu niamadju a kidjadjaladjalan a tjuruvu aravac. Sa aicu kai nua Cemas. Saka mavan aicu siniapulu tucu a kadjamadjaman tjanuitjen. La tjen a gemalju a kinemnem tua mana sinipasemalaw, sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman. Sa tucu a sinipakinemnem tjanuitjen, 台灣人應該怎樣接納外族人？我可以怎樣善待身邊的外族人？我如何幫助身邊的外籍移工、新住民更融入台灣社會？ Sinaya taicu a uri tja kinemnem tucu a kadjamadjaman. La tja kigalju a kinemnem aya ken a pasemalaw saka kainuli. 萬民的主，感謝你，讓許多不同族群的人從各地而來，匯聚在台灣，共同努力。 求你教導我如何善待這些離鄉背井的朋友，彼此攜手一起走。奉主耶穌的名求，阿們。Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, na maka tjen a misaseljang a sumupu. Saka na kilaruay itjen tua mana sinipazazekatj nua Cemas tucu a kadjamadjaman. Saka ladruq aicu a tja sinupu. Saka paremek nu izua inika na malunguaq ku sinisupuan. La mun a pazekatj anga mapuljat aya ken a pasemalaw saka malimali. La tjen a na suljivatj tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。